እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። ተፋሲል አክባር። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ለኢትበርበረ ናይ ዓዳት ወተራስ ነባሪ ብዝሒ ምጅተማዕና በሻርሕ ሸክል እግል ልቅርብ፣ ሰብተምበር እት ባርንቱ እተ ገብአ ልቃእ ዲብ ናይ ዮም ዓመት መህረጃን ወጠኒ ለቀርበ ጽባጥ ትራስ ወዓዳት እብ ጼብጠት ምህም ዓቢ ረክብ ምን መሀላ፣ እግል ዝያድ ፍግሪት ወድራሰት ለድርክ ክም ዐለ ሐበረው። መስኡል ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አሰይድ እድሪስ ሳልሕ እተ ለገብእ ወራታት ወድራሰት ዶር ዐቢ ድሩር ክምሰልቡ ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ጋሽ በርከ ሰይድ ፍሰሐ ሀይሌ እት አስመዐ ከሊመት፣ ለልቃ ዲብ ሙስተቅበል እት ትራስ ወዓዳት እግል ልትከደም ለወጅቦ ጋር ለለርኤ ክምሰልቱ ሐበረ። እት አቅሊም ግብለት ምዲርየት ድባርዋህ ወማይ ምነህ ወቅቶም ለአትመመው መስኡሊን መመቅርሐ ሸቅል ወመስኡሊን ደገጊት እግል በደሎት ሕርያን ገብአ። እት ምዲርየት ድባርዋህ ምን ዮም 4 አስክ 10 ሰብተምበር እት እዳራት ደዋይሕ ዓዲ ጋዳ፣ አማድር፣ አዛይሓ፣ ዛውል፣ ገብረ ፈልከት፣ ጣላ፣ ጎለ አፍሐራ፣ ደቂ ጸንዓ፣ ማይ አልቦ ወዓዲ ሸራፋቶ እተ ለገብአ ሕርያን፣ ክማ ብዝሒ ቃርያት ምን ሰለስ እስክ ሐምስ መስኡሊን ደገጊት ተሐረው። እት ምዲርየት ማይ ምኔማ እት እዳራት ደዋይሕ ዓዲ ሾሞ ተንቦሳ ወዓዲ ቅጤነ፣ መቃብር ጸብላ ወዓዲ ጮጎነ ሕድ ለሸብሕ ሕርያን ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሬና ሐበረ። ምዲር ለምዲርየት አሰይድ ፍረ ወንጌል ተክለ ሃይማኖት ወመስኡል ሙታብዐት እዳራት ደዋይሕ ወመሻሬዕ ምዲርየት ማይ ምነ አሰይድ አብርሃለይ ስዩም እት አስመዐው ከሊመት፣ ለሕርያን ሰለስ ሰነት ክምሰል ከድመው እንደ አሸረ፣ ሸዐብ ወሕኩመት እምበል ሕላሌ እግል ልክደም አትፋቀዳ። ቅብለት ኩርያ አላት ነበዊ ናያ እግል ዲማ ዳይም እግል ትደምሮ አትፋቀደት። ለእትፋቀ ሜርሐ ቅብለት ኩርያ ኪም ጆንግ ኡን ዲብ ዐዱ ዝያረት ምስለ ወደ ለህለ ናይ ቅብለት ኩርያ ታንጃሁ ሙን ጁን ኡን ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዲብ መዲነት ፒዮንግ ያንግ ዲበ ወደው ለቃትለት ባጽሐ። ቅብለት ኩርያ ለናይ ደማር ምስዳር እት ቀደም ናይ እድንያ መኤምረት ወመጣቅብለት እት መዓላ ክምሰል ተውዕሎ እት ተውሳከት አምረት። ክልኢቶም ለምዕራሃት ሕበር እተ ሀበወ ሸርሕ ሰሕፊ፣ ሽብህ ጀዚረት ኩርያ እት መንጠቀት ሰላም እግል በደሎት እትፋቅየት ክምሰል አከደው እሊ ለሸርሕ ክምሰልቱ ተአመረ። አሜሪካ እተ ፖላንድ ሳብት መዓስከር ዐስከሪ እግል ተአስስ ክምሰል ቀድር አሸረት። እሊ ሸርሕ ለአፋግረ ሩአሳ ክትወጀው እትፋቀ አምን ወዐስከር ሐቆለ ፈረመውቱ። ሪስ ፖላንድ አንዶሮጅ ዱዳ እተ መናሰበት ዐዱ ምን ሩስያ እግል ትምጸእ ለትቀድር ጻብኢት እግል ትዳፌዕ እተ አርዳ ሳብት መዓስከር ዐስከሪ ናይ አሜሪካ እግል ልግባእ ክምሰል ተሐዘ አታመራ። ምራድ ፖላንድ ለትከበተ ሪስ ትራምፕ ዐዱ ለጠልቦ ደርስ ክምሰል ተሄኒ አፍሀማ። ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር እተ ጀው ሱርያ በዴት ለትባለት ጥያረት ዕስክርየት ሩስያ፣ ዴሽ ሱርያ እባ ለክፎ ድደ ሚሳይል እንደ ጸበጠት ዲብ ግንራሪ ምግባይ በሐር ናይ ሱርያ እንደ ወጥቀት፣ ክምሰል ደውሸሸት ውዛረት ድፋዕ ሩስያ ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ሐበረት። እስራኤል ወድዮ ለህሌት ዐዳወት እግዳ ሰበብ ናላ እብ ዴሽ ሱርያ ለገብእ ህጁም ክምሰልቱ በዐል ንሳል ውዛረት ድፋዕ ሩስያ እንደ አሸረ፣ በሊስ እግል ልትሄብ እቱ ክምሰል ቀድር ሐዘረ። እብ ህጁም 15 አንፋር ዴሽ ሩስያ ክምሰል ቀተለው፣ ወተ ኢነት ጥያራት ሐርብ እስራኤል እተ ባካት ለውዐላ ክምሰል ዐለ በዐል ንሳል ለአሽር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት ናይ እላ ሰዓት አክባር እትለ ተማ።